Itu loro, ana Mama lagi sakit, kasihan e. Sini. Iya. De, aina. Iya. Lenga e. No, mai oto ana ma supu ke, oh, ana. Iya. Hengge. Nggomi, coba peresa. Ndai ke. Hengge rau. Iyo. Teka mai lu. Supu ana wali. E, mai. Supu au e? Dokter au. Selamat sore, Ibu. Cou ta ngara ta? Aina. Keluhannya? Panas dingin. Ibu bune ta? Re, anaku kana hengge ku. Supu pana ta? Iya, flu, demam. Kalau ndai kiro deri. Siapa ngara Ibu? Sofi. Oke, oh iya ta. Doho samporo, Ibu, ya. Iya ra. Tipu mai Pak Dokter? Wati pu mai ni, Ibu, wunga aka ncai. Iya ra. Nara, telah periksa. Iya, nih. Bapak betah. Betul. Wara to'i Ibu e. Pak Dokter ndake si ta. Kadoho aja ni ke sindihat dou ini. Ndai hanya mai peresa bage. Iya, nih. Ini wara wali siwe dei ya. Bener saran. Komplit. Udah, Pak. Bener wara siwe dei ya. Mana-mana dahu ba Ur? Betul, ini jam doho tapi. Hah? Itu insyaallah, Pak Arif. Iya tuh, tuan penting ke. Coba isi apa? Bentar, Om, nyara. Bentar. Iya. Selamat sore, Abang. Iya, Kak. Supu au ta? Mada duha kopa. Cou ta ngara ta, Abang? Satria. Oh, tuh duha kopa kai? Kombi ke kai na. Iya ta, Abang. Kita. Selamat sore, Abang. Iya, sore. Cou ta ngara ta? Rustam. Rustam. Wartoga ya, Bang? Wati. Mai kese berarti. Mai kese. Iya, supu au ita? Duha woi. Ne'e da ngilo ba Pak Dokter. Iya, dah. Kacei mada re ne'e da ngilo mando. Iya dah, Abang, iya, iya, iya. Dokter. Iya. Ya mai dokter ake, akan bau doho. Tinggal mai dokter. Supu, oke, kasi ade lambe to'i ke. Lao akan bau. Oi, mai re. Dah, bener. Bidan. Kita manggil mai Pak Dokter, ya. Abang tunggu bentar ya, dokter ka wunga aka ncai si. Atau mada aja ma peresa ita ni? Peresa, tiada masalah, peresa. Ibu Nena. Ah, ini harus baru. De sama lo dokter, bidan ka bune rau ke? De doho ake 2 jam ra ake ngena ke. Iya ta, mada telepon wa'u samporo ta, Ibu, ya, lembo ade wa'u. Iya, iya, soalnya mau akan ini, wunga aka ncai si. Eh, lihat tuh. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Dokter, wati pu mai ta? Wah, soalnya ore pasien ta si ke. Ake nahu re ke bangke rongga ke. Waura ngango, ore ma duha kopa, duha edi. Waura ma kiro deri rau si ke, ma ndadi mada re serba salah, ompo ngango si pasien ara rumah sakit ke. Loa ta mai ricu ta? Oh iya ta, lembo ade ta, assalamualaikum. Oh iyo. Oh ndede, iya ra, iya ra. Ake dokter ma lu'u ke. Iya ra. Assalamualaikum. De syukur mai Pak Dokter, pasien ini. Aikan wa'u ngena mada doho re. Untung da made ara ake re. Ake ngara-ngarana? Iya. Dokter, os buah, ha? Siap. Yang pertama, Ainun. Supu au nggomi ke? Supu busi pana ke, Pak Dokter e. Busi pana? Iyo. Sampai peresa. Ini jar. Waura pate ma wara ne supu nggomi. Nggomi ke laina supu panas dingin. Supu au ku? Kalau fiki-fiki peresa ma nggomi ke, nggomi ke sakit hati. Irae Ruma e. Berarti lo'i nggomi ke, banyak-banyak istighfar. Ede hasil tes na nggomi ke. Iyo, medis Pak Dokter e. Lain panas dingin supu nggomi ke, nggomi ke supu sakit hati. Au ku lo'ina de? Lo'ina de, banyak-banyak istighfar, ede mpa. Ini, Pak. Iyo, terima kasih, Pak Dokter e. Mudah-mudahan netis. Iya, nah. Kali apa? Yang kedua, Sofi. Alhamdulillah e, waura mai Pak Dokter, untung da made ara ake. De, la ana-ana supu ke? Supu sarara ake, Pak Dokter e. Poro-poro sama supu ma. Untung beb mori. Salah lima. Kakak dulu. Dasar ana ita ke supu au? Sia ke terlalu ringa na eli si, ndadi kan trauma mena-mena. Waura supu wa'a kone. Gara-gara kanggica capi kompe uma re. Supu wa'a kone sia. Lain ede supuna. Kalau hasil peresa mada doho ke, supu ana ita supu karena kurang kasih sayang pada bapak. Ede bapa ka waura ngemo ta be mo be. Dia supu ana ita re. Ede ba apa? Supu ana ita re kurang kasih sayang. De berarti ngupa papa baru pala. Iya, loa ndede ni. Ngupa wea ta, Pak Dokter, ma loa. Iya. De ita supu au? Ndake duha deriku, duha samari, sarara lalo, ake waura duha ka ese sala ka awa. Nah, tantu duha re ni. Ndake ku, Sus, losi cei wa'a ana to'i poro. Adek sama Kakak bentar ya. Biar mamanya sama dokter aja berdua. Ansan duha ita ande re? Duha deriku, samari ra busi sarara lalo, waura wara ke, Pak Dokter e. Mbei ta pu lo'i ma perlu. Na peresa samporo. Dari mana? Nah, samari ke. Ada dari situ. Irae, pili poda deriku ke, konde tudu si. Waura mbeko-mbeko kadang salonde de. Ka bune cara mengadekan mbeko ne? Supu ita ke ira. Anu supu ita ke. Kura teka pendemu. Unes ede terlalu aku ka au ede doho. Au ne rambo jore, duha samari re. Oh, kalau teka dure doro rite awe di depan dokter re. Wati kan doro. Iya. Waura kantetera kone wiwi sira bangga. Pantas si, pantas teka pende ede supu nggomi ni. Romo-romo? Ede mpa ni. Mbei pu lo'i, Pak Dokter. Kurangi dua samarimu. Ede mpa. De ka bune ku jago poke nek didis re. Oh, jago. Iya de as Pak Dokter rohoi. De bune de. Intina de anu ni. Kurangi karawi. Sanawa nari. Sadi di sarumbu aina kadua-dua samari cau. Aduh, ke dokter e. Ede mpa. Terus ake. Dua samari tau sarumbu de. Ti da supu sarumbu de, dua samari mpoa mpa. Ede mpa. Iyo ta, be ka ma kai ba ndaiku lo'i ke. Ede na mbei anu pe, na tau si pe mbei resep mpa. Iya, Pak Dokter. Nah, napa tentu ede? Makasih banyak, Pak Dokter. Iya, ede mpa. Kak. Tinggal mone dua. Nomor 4 Satria. Iya, mada, Dokter. Iya, Umi. Iya, Dok. De na au supu nggomi ke? Mada, Dokter. Di kopa, kita masalah bor akal. Di kopa? Iya. Na paresa ni ku bade mau. Iya, iyo ta. Paresa ake, Dokter. Ya. Mune heda ita. Ora raka mau supu nggomi ni. Iya. Nggomi ke berarti cini cau kani sanda, kani sepatu. Au di kani mada, Dokter? Kani sepatu jara. Nah, ede. Besi, Dokter. Ede ku cini cau nggomi re, berarti supu kopamu. Ede mpoa lo'ina, tida kalai. Kani sepatu jara. Ede mpa. Pusi ede mada ita kai kalau sepatu jara wali. Supu, supu na'e ke, supu na'e. Supu na'e ke, teman-teman. Wara sabua wali, Dokter. Au, supu na'e. Mada kali ini gejala da wara piti. Tiwara rongko kahawa. Ede gejala sabua wali, Dokter. Ini lah menderita, Dokter. Gejala mada kedua kayak ini nih. Gejala kami coba, coba ulang, coba ulang. Gejala mada kadua kai, Dokter. Beh, da wara piti, da wara rongko kahawa. Bener lah. Kali tio nggomi ke doho ke caha karawi. Cukup capo ta karawi. Tapi apa dengan ita, Dokter? Tio dari madamu. Oh. Caha maru. Oh. Caha ngaha, ti karawi. Iya, iya. Ede da wara piti nggomi re. Ede. Ede ma fiki mada selaki lai, Dokter. Ore yang ncewi marumu. Ede da wara piti de, iyo. Tiwara lo'i, Dokter? Wara. Wara lo'ina. Di raja wese lo'i, Dokter. Wara. Na pa mbei pea ne? Iya, iya. Wara mau suska katunti resep ya. Oh, iya. Ede. Ede beni. Ede mpa. Iya. Nah. Iya, ede, Dokter. Si rumah ku gede ya, ansap juga, Dokter. 10 doho ke. Kombi sabua kina para wali supu ni. Cuy. Iyo, Pak Dokter. Supu au ndai ke? Supu e wara saraa, Pak Dokter. Supu ma ipi poda na'e ke. Aka honggo ake si. Ka honggo? Iyo. Na bune honggo re? De nggahi dou ba sapangga nawi di boru po honggomu re loakumu gante wara kelihatan ede ake. De boru mada honggo, Pak Dokter, ntuma pahu e. Wara berubah na. Pernah ke dokter hewan doho e. Demi made ga e, paresa manusia ake. Tanda inti dari dokter hewan ake. Ake, na paresa honggo. Iya, Pak Dokter. Oh. Na ndede, Pak Dokter. Honggo re. Ko ake honggo nggomi ke? Iya. Ina de ti wa'u ba lo'i aka ake ana lo'i ke. De ka bune, Pak Dokter? Sabua mpa ndai ke? Iya. Ampo sena morimu. Iya. Ampo na aman ni mori de. Iya, Pak Dokter. Lao ka luar negeri. De, lao au ambe, Pak Dokter? Lao operasi plastik. Ede mpa. Tiwara kalai. Oh, iya, iya, Pak Dokter. Ede perluna. Soalnya pahu ndai ke wara campur aduk si. Iya. Pahu ta ele, pahu ta di, wara saraa pahu ke nggomi re. Ti wa'umu. Wati ja wara ta ese ta awa na pahu e, Pak Dokter? Ti ja ta ese ta awa na. Abuhan ede ipi re. Iyo ta. Ede. Iya. Abuhan de wara bunda ra. Ti wa'u sini. Iya, iya, Pak. Ede ka lao luar negeri re. Iya. Operasi plastik. Iya, iya, Pak Dokter. Ede mpa. Iya. Ambil bunda ade ni. Iya, iya, Pak Dokter. Lo'i re. Ede ndake. Iya. Na mbei nai re samena ni saraa ake. Oh, iya, Pak Dokter, ya. Na mbei nais. Berarti lo susu bi wa'u, Pak Dokter. Nais ni subi. Oh, iya. Nais. Pokona nais di subi saraa ni. Iyo ta. Ede la ore se doho ni be sa nais. Ede mpa. Iya. Ede beni. Iya. Warga baik ke dokter ya? Kabar, Pak Dokter. Iya. Terima kasih banyak, Pak Dokter. Iya, sama-sama. Tio pu na'e supu doho ake. Ina. Te pas o dokter aka mpoa dokter ma wa'u lo'ina. Ti wa'u nahu. Nahu sering lao keluar kota. Harapan dokter aka mpoa ma wa'u lo'i ni mau. Aka mpoa. Nah, masuk doho aka. Tio pernah supu doho ake. Supu kar-kar na'e, Pak. Coba ade mena, doho. Iya, Pak Dokter. Ndake ku, abu mena ade ni. Naona si, lao kota. Oh, iya. Ede. Ini menonanya. Kelanjutan mada doho, Pak Dokter. Ya, nai si mai mena rese, nai si mala subi lalo. Oh, iya. Ede. Mai jam pila nai si? Jam 3. Pala wara dokter ma cepe nami. Dokter spesialis aka ka. Iya. Ede. Karena lalar ku supu ake, Pak Dokter. Iya, iya, supu ira tira ngaman lah. Ede ni, mai mena nai si, mai mena rese. Lama subi lalo. Iyo ra. Ede mpa ni nggomi doho re. Iyo ra. Terima kasih banyak, Pak Dokter. Iyo ra. Iyo ra. Jumpa di mana, Ra? Iyo ra.